Tene' in k'aaba'e' Catalina May Chulin, in kaajale' X-ts'ono'ot. Tene' uts in wilik bey u ka'ansa'al paalalo'obo' yo'osal u maas kaanbalo'ob. Leti'obe' tun ka'ansa'alo'ob ti' Conservación Marina Sin Fronteras, ti' yo'osal u kaniko'ob u maasil, men le to'one' maayao'on yéetel paalal, leti'obe' pues k'ana'an u kaniko'ob, u kanmo'obe' maayao', yo'osal leti' ku ka'ansa'al ti' mejen xi'ipalalo'ob táano'obo'. Pa'atik in xot, kin in chan xot a wu'uye'ex bixi'. Ti' ya'ab u xookil bix je'el u páajtal u kanáanta'al u kuxtal le áako'obo'. Ti' ya'ab u kúuchilo'obe' yéetel u t'aane' tun ya'alale' ma' u kíinsa'al le áako'obo'. Áako' yaan u icha'o', yaan u ya'almaj t'aanilo'ob ts'o'ok u jóok'ole' ti'al u kanáanta'al u kuxtalo'ob. Ya'ab jejeláas yo'osal u ts'o'okol u páajtal, ma' u páajtal u ti'al u meentiko'ob u k'u'o'ob le áalak'o'obo', le meyajilo'obo' tun kanáanta'al u kuxtal le ja'il áako'obo' jach k'a'abéet u yúuchul tuláakal tu'ux yéetel u yantal tuláakal máak, tumen tuláakal tu'ux ku k'uchulo'obe' u meent u k'u'o'ob u ti'al u ts'áaik u je' mejen áako'obo'. Dios bo'otik, níib óolal.